Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Сьӧмӧн ошкасны врач, шӧр да ичӧт медицина специалистъясӧс. Уровень жизни во всех регионах страны разный. При установлении этих доплат будет учитываться коэффициент дифференциации региональный. Январь медводдза лунсянь дзоньвидзалун тэчасын зільысьяслы кутасны вештыны содтӧд сьӧм. Карлӧн выль веськӧдлысь. Вместе с жителями города мы должны дать ему новую энергию, новые идеи, новые скорости развития. Владимир Голдинӧс бӧрйисны Сыктывкарса мэрӧн. Дзолюкъяслы выль во кежлӧ козин. Наверное, это какая-то реализация моих детских фантазий. Опера да балет театр дасьтысьӧ петкӧдлыны шылада мойд. Январь медводдза лунсянь дзоньвидзалун тэчасын зільысьяслы быд тӧлысь кутасны вештыны содтӧд сьӧм. Россияса правительстволысь вӧзйӧмсӧ вылӧ донъяліс президент. Шӧр да районса больничаясысь бурдӧдысьяслы быд тӧлысь содтӧд кутасны вештыны 18 да джын сюрс шайт. Медводдза звеноын уджалысьяслы 14 да джын сюрс. Тэрыб отсӧгын 11 да джын сюрс. Что касается среднего медицинского персонала, то здесь размеры ранжируются следующим образом. Средний медицинский персонал центральных районных и районных больниц ежемесячно 8 тысяч рублей. Средний медицинский персонал первичного звена здравоохранения, ну, то, что понятно, это поликлиники, фельдшерско-акушерские пункты, врачебные амбулатории, это 6 с половиной тысяч рублей. Фельдшеры, медицинские сестры скорой медицинской помощи — 7 тысяч рублей. И младший медицинский персонал центральных районных больниц первичного звена будет получать ежемесячную доплату 4 тысячи рублей. Также фельдшеры скорой медицинской помощи, которые принимают вызовы, будут получать ежемесячную доплату 4 с половиной тысячи рублей. Поскольку, как сказал президент, уровень жизни во всех регионах страны разный, при установлении этих доплат будет учитываться коэффициент дифференциации региональный. Ставнас та могысь урчитӧма 152 миллиардысь унджык шайт. Содтӧд сьӧм вештасны 379 сюрс врач, 725 сюрс шӧр да матӧ 65 сюрс ичӧт медицина специалистлы. Владимир Голдинӧс бӧрйисны Сыктывкарса мэрӧн. Сы вӧсна ассьыс гӧлӧссӧ сетіс кызвын карса депутатыс. Тадз веськӧдлысьӧ кандидат висьталіс, кыдзи кӧсйӧ сӧвмӧдны юркар. Медводз зіляс подуласьны социальнӧй нырвизьӧ. В Сыктывкаре продолжится снос аварийных домов. Сыктывкарын и водзӧ кутасны кисьтны овны шогмытӧм керкаяс. 23-ӧд воын помаласны шогмытӧм керкаысь выльлаӧ овмӧдан программа. Выль юрсюянін вичмас медводз налы, коді шедӧдіс тайӧ ёрд пыр. Та серти миянлы колӧ пӧртны олӧмӧ ёрдлысь 247 тшӧктӧм. 27-ӧд воӧдз Сыктывкарын кӧсйӧ кыпӧдны ӧкмыс школа, а тайӧ матӧ 5 сюрс ныв-зон. Мӧд сменаӧн велӧдчӧм бырӧдам, пасйис Владимир Голдин. Локтан воасӧ водзӧ кутасны лӧсьӧдны карса гӧгӧртас, дзоньтавны туйяс, кыпӧдны спорт да культура шӧринъяс оз сӧмын карын, но и матысса посёлокъясын. Я рассчитываю на поддержку каждого из вас и горожан в целом. Ме чужи да быдми Сыктывкарын. Буретш тані бӧрйи олӧмын медшӧр ордым. Чайта да, мукӧд карса олысьяскӧд ӧтув миян артмас водзӧ сӧвмӧдны миянлысь радейтана кар. Владимир Голдинысь ӧтдор мэрӧн кӧсйис лоны Сыктывкарса бӧрйысян комиссияӧн веськӧдлысь Денис Данилевич да «Дом услуг» компанияӧн юрнуӧдысь Виталий Малыгин. Владимир Голдин вӧсна сетісны 24 гӧлӧс, куим бюллетень тшыкӧдісны. Те шаги, которые начались с моей должности, они уже произошли. Ӧні менам выль должность, но збыль вылас кӧ, та уджсӧ ме вӧчи нин бӧръя нёль тӧлысьсӧ. Медшӧрыс, медым йӧзлы воис сьӧлӧм вылас вежсьӧмъяс, мый ме кӧсъя пыртны олӧмӧ. Ставыс вӧчсьӧ йӧзлӧн шуд могысь. Владимир Голдин кутас веськӧдлыны республикаса юркарӧн вит во. И гӧгӧрвоана, мыйла Сыктывкарса мэрӧн бӧрйисны буретш Владимир Голдинӧс. Та йылысь висьталіс республикаса муниципалитетъяслӧн Сӧветлӧн исполнительнӧй дирекцияӧн веськӧдлысь Юрий Балабонов. Ӧд Владимир Голдинлӧн чӧжӧма нин та серти ыджыд опыт. Голдин действительно опытный специалист. Голдин ыджыд опыта специалист, коді бура тӧдӧ кар серти серпассӧ, коді сюся кутас видзӧдны, кутшӧм мытшӧдъяс колӧ медводз бырӧдны. Юрий Балабонов чайтӧ, мый Владимир Голдин бура кутас зільны, ӧд сылы вичмисны бур да тӧлка уджъёртъяс. Воркутаын олысь асьныс шуисны чукӧртны миян боечьяслы гуманитарнӧй отсӧг. Таӧдз ӧти ань ас тшӧт весьтӧ мӧдӧдіс кӧлуй эмбур миян солдатъяслы, а бӧрас шыӧдчис карса администрация. Ӧні отсавны вермас быдӧн, кыв сета Надежда Бушеневалы. Аддзывны ас синъясӧн да босьтчыны ыджыд уджӧ. Ольга Сапожникова арнас волонтёръяскӧд мӧдӧдчис Белгородӧ, миян боечьяс дорӧ. Гӧгӧрвоис, ӧтнад унатӧ он вӧч. Шуис котыртны кӧлуй чукӧртанін. Локтіс Воркутаӧ. Пыравліс администрацияӧ, мед торйӧдасны вежӧс. Я не могу остаться вот в стороне. Ӧти-кӧ, ме ог вермы бокын сулавны. Мыйкӧ менам пытшсянь петӧ. Кывйӧн ог куж шуны. Ачыс Ольга Украинаысь, чужис Киев обласьтса Васильков ичӧтик карын. Мам-батьыс локтісны Воркутаӧ, кор нывкалы вӧлі куим арӧс. Ӧні уджалӧ Воркутаса механическӧй заводын программнӧй управления станокъяслӧн операторӧн. Спецоперация заводитчӧмсянь Ольга ас тшӧт весьтӧ кутіс ыстывны гуманитарнӧй отсӧг. Чтобы там ребята чувствовали наше тепло. Медым миян зонъяслы шоныд вӧлі, мед тӧдісны, мый найӧ миянлы колӧны, налы ми отсалам. Ми вермим Отечественнӧй война дырйи, сы вӧсна мый отсаліс тыл, а ми ӧні тыл. Белгородса волонтёръяслӧн «Зов сердца» котыр мӧдӧдіс Ольгалы гижӧд, мый колӧ ӧні чукӧртны. Лымъялӧм бӧрын ковмис шоныд кӧлуй. Йӧз вайӧны кепысьяс, шарпъяс, балаклаваяс, шапкаяс. Мукӧд коланатор. Список этот не только то, что ребятам передают за ленту, да. Тані абу куш боечьяслы коланаторйыс. Эм рембат, найӧ дзоньталӧны техника. Сытӧг некыдзи. Госпитальӧ медикъяслы колана кӧлуй. Зэв уна носки мӧдӧдім, быд субӧтаӧ посылка ыста. Солдатъяслы эськӧ сетӧны полевӧй форма, обмундирование, но оз ставыс тырмы. Мыйкӧ косясьӧ, мыйкӧ вошӧ, мыйкӧ киссьӧ. Та вӧсна быд лун татчӧ локтӧны йӧз, вайӧны паськӧм, медикаментъяс. Надежда Бушенева, Ксения Наговонская, Ирина Шумихина, Кирилл Нифонтов, «Юрган» телеканал, Воркута. Национальнӧй библиотека тӧдмӧдіс «Чолӧм, мусаӧй» уджтасӧн. Тайӧ фронт вывса врач Иван Чебановлӧн письмӧясысь цифра архив. Сійӧс расшифруйтӧм могысь зілис 37 волонтёр. Ксения Мишарина медводдзаяс лыдын лыддис тайӧ письмӧяссӧ. Фотограф говорит: «В следующий раз он меня сфотографирует с крыши. Тогда, возможно, и погоны видно будет». Пистолет тоже не видно. Он больше находится сзади на поясе. Так удобнее носить. Татшӧм прӧст да сьӧлӧм вӧрзьӧдана письмӧяс гижліс фронтсянь Иван Иванович Чебанов. Нималана хирург, коді Айму вӧсна Ыджыд тыш кадӧ отсаліс зэв уна мортлы. Коми Республикаын чужлӧм мужичӧй пасйӧма кык Гӧрд Кодзув орденӧн да мӧдӧд тшупӧда Чужан му вӧсна тыш орденӧн. Видзны память герой йылысь, а нӧшта висьтавны сы йылысь миян челядьлы медшӧр мог. Когда мы получили цифровой архив писем, мы не знали, кто это такой. Кор миянлы воис цифра архивыс, ми весиг эг тӧдӧй, коді тайӧ мортыс. А сэсся тӧдмалім, мый сійӧ республикаын нималана морт, Коми АССР-ын да РСФСР-ын нималана бурдӧдысь, карын ставлы тӧдса хирург, республикаса бурдӧдчанінын травматологическӧй юкӧн дасьтысь. Уджтас дасьтісны 37 доброволеч Москва, Ростов-на-Дону, Сызраньысь, Ставропольскӧй край, Саратов область и дерт жӧ Коми Республикаысь. Медыджыд мытшӧдыс вӧлі Иван Ивановичлӧн гижан ногӧн, хирургъяслӧн сійӧ абу гӧгӧрвоана. Да и та дыра кадӧн письмӧяс важмисны. Сӧмын колана компьютернӧй программаяс отсӧгӧн проектын зільысьяс вермисны лыддьыны ставсӧ, а сы бӧрын гижны аудио. Ставнас дасьтӧма 264 письмӧ, на костын телеграммаяс, ичӧт да чолӧмалан гижӧдъяс. Ставыс сиӧма сылӧн гӧтыр Ольга Степановналы. Гижис мужичӧй быд лун, и тшӧкыда пасйис: нӧшта неуна, и ми вермам. Дзонь котырлӧн ыджыд уджын водзмӧстчӧм серти медводдза кывкӧртӧдъяс вӧчисны 10 тӧлысь мысти нин. Небӧгаинын уджалысьяс петкӧдлісны уджтассӧ колледж да лицейясын велӧдчысьяслы. Ветлісны и бурдӧдысьлӧн ичӧт чужан муӧ, Визинӧ. Тані сійӧ оліс да уджаліс фронт вылӧ мунтӧдз. Мы ездили в некоторые районы, очень тепло нас встретили в Визинге. Ми ветлім мукӧд районъясӧ, миянӧс пӧся чолӧмалісны Визинын. Волісны уна велӧдчысь, кодъяс тӧдмалісны земляк йылысь выльтор. Ми сёрнитім и сэтчӧс краеведкӧд, коді мыйкӧ Иван Чебанов йылысь висьталіс миянлы. Тайӧ отсаліс миянлы проект кузя уджын. Лыддьӧм да оцифруйтӧм гижӧдъяс эмӧсь Небӧгаинлӧн лист бокын. Талун кежлӧ 264 пиысь 30 письмӧ дась. Уджтас эз на помась, специалистъяс зільӧны кыскыны доброволечьясӧ том йӧзӧс. Ӧд тайӧ абу сӧмын прӧста письмӧяс, а миян историялӧн ыджыд юкӧн. Ксения Мишарина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал. Росгвардияса офицеръяс чолӧмалісны «Зарничка» военно-спортивнӧй ворсӧмъясын вермысьясӧс. Ордйысьӧмсӧ сиисны спецоперацияын погибнитӧм Алексей Опацкийлы, коді служитіс ОМОН-лӧн «Зырянин» отрядын. Историяысь тӧдӧмъяс да вынсӧ петкӧдлісны Сыктывкарса челядьлӧн 15 котыр. А нӧшта сдайтісны ГТО нормаяс. Вермысьӧн лоисны медводдза школаысь ныв-зон. Буретш налӧн велӧдчанінлӧн стенмас ӧшалӧ Алексей Опацкийӧс казьтылан пӧв, коді помаліс тайӧ школасӧ. Комиысь шоныд гын сапӧгъяс та лунъясӧ вермӧны донъявны оз сӧмын странаса, но и суйӧр сайын олысьяс. Сапӧг вӧчан выльгортса фабрика пырӧдчӧ войтыркостса «Биот» выставкаӧ, кӧні чукӧртчӧмаяс вӧзйӧны видзан да уджалан кӧлуй. Здесь выставляются все производители. Тані петкӧдчӧны кӧм, уджалан кӧлуй, противогаз, каскаяс вӧчысьяс. Йӧзыслы воӧ сьӧлӧм вылас миян продукция. Уна нин кӧсйысисны ньӧбны миянлысь сапӧгъяс. Выставкаыс сетӧ позянлун оз сӧмын тӧдмасьны Комиын вӧчӧм продукциякӧд, но юксьыны опытӧн да корсьны выль рынокъяс. А ӧні коставлам реклама вылӧ. Сыктывкар бердса Гӧрд Затонын кыйисны кӧинӧс, мый вывтіасис Сосновая Полянаын. Руд пемӧс тайӧ чеп помысь нуис некымын понӧс. Но нёль кока дыр эз пышъяв. Кыдзи тыдовтчӧ, кӧин бура тшӧгӧдчӧма понъяс вылын. Сэн сьӧктаыс матӧ 60 килограмм. Тайӧ Александр Русаковлӧн медводдза трофей. Таӧдз кӧинъясӧс абу кыйлӧма, отсалӧмаӧсь посёлокын олысьяс. В настоящее время в нашем регионе... Вӧралысьясӧс кӧин кыйӧмысь ошкӧны 20 сюрс шайтӧн, а нӧшта чередтӧг сетӧны йӧра кыйӧм могысь колана документ. Вӧр-ва видзан министерствоын тӧдчӧдісны, мый кӧин кыйӧмысь сьӧмӧн ошкыны кутасны на кык во. Таво Комиын лыйисны нин 141 руд пемӧсӧс. Ухта бара на вермас кольны дӧзьӧртӧм понъясӧс куталысь подрядчиктӧг. Аукционсӧ эз вермыны котыртны, локтан во кежлӧ окотитысьыс эз сюр. Контракт серти урчитӧма миллион да джын шайт. Шӧркодя быд понысь карса сьӧмкудйысь дасьӧсь вештыны 33 сюрс шайтӧн. Казьтыштам, Ухтаын важӧн нин тыдовтчис та серти мытшӧдыс. Мы уже который раз выходим на аукцион, который раз нет подрядчика. Ми некымынысь нин нуӧдлім аукцион, но сэтчӧ пырӧдчыны окотитысьыс абу. Некод оз кӧсйы кутавны шӧйтысь понъяссӧ. Декабрь 20-ӧд лунӧдз кырымалӧма сёрнитчӧм асшӧр уджалыськӧд, сэтчӧдз сійӧ куталӧ понъяссӧ. Но серпасыс оз бурмы, сӧмын арнас Ухтаын понъяс курччалісны кык кагаӧс. И нӧшта пемӧсъяс йылысь. Ухтаса зоопарк выльмӧдӧм бӧрын карса войтыр эз аддзыны сэтысь ӧткымын пемӧсӧс. Вӧлӧмкӧ, Майкл нима макака кулӧма декабрын, а Соня нима носуха — октябрын. Кыдзи пасйисны шӧринын, пемӧсъяс кулісны эз лёка видзӧм, а ыджыд арлыд вӧсна. Животные, как и люди, как любое живое существо, имеют свой... Пемӧсъяс кыдзи йӧз нэм чӧж оз овны. Кор миянлы вайисны пемӧсъяссӧ, ветеринаръяс пасйисны, налы оз тырмыны витаминъяс. Вочасӧн ёнмӧдам найӧс. Пемӧсъяссӧ вуджӧдісны выльмӧдӧм зоопаркӧ сентябрын. Сэки эз на вӧв кӧдзыд, та вӧсна пемӧсъяслы тайӧ эз мӧрччы. Сійӧ кадсяньыс найӧс бура вердісны да видзисны колана ногӧн. Быд пемӧс вылӧ эм дзоньвидзалун паспорт, шӧринын уджалӧ ветеринар. Колӧ пасйыны, ошкӧс, код йылысь йӧзыс медся ёна юасисны, эз на вуджӧдны зоопаркӧ, сэні видзны сійӧс позянлуныс абу, но вольерсӧ регыд кӧсйисны вӧчны. Там от 100 до 180 квадратов с учётом вольеров. Ошлы колӧ 100–180 квадрата метра вольер, колӧ вевт, колӧ лӧсьӧдны сылы бассейн. Вочасӧн ставсӧ вӧчам. Ош дзоньвидза, ӧні олӧ вӧвлӧм интернатлӧн стрӧйбаын, сійӧс дӧзьӧритӧ зоопаркын вӧвлӧм уджалысь. Сыктывкар бердса Алёшиноын содтӧд югзьӧдісны автобусъяслысь сувтланін. Ӧтуввезйын таӧдз элясисны йӧзыс. Татшӧм жӧ ӧдӧн коялісны Лыаын 35-ӧд номера школа дорысь подаяслысь туйсӧ. Зэв пӧ вильыд вӧлі, висьталӧны йӧзыс. А нӧшта Кулӧмдінын петкӧдісны гырысь лӧп-ёг. Тіян кӧ эм кутшӧмкӧ мытшӧд, верманныд шыӧдчыны ӧтуввезйын веськӧдлан котыръяслӧн лист бокӧ, «Республика Коми» котырӧ либӧ «Госуслуги. Решаем вместе» платформаӧ. Регионӧн веськӧдлан шӧрин отсалас бырӧдны и тіянлысь мытшӧд. Сыктывкарса моржъяс лӧсьӧдісны медся ыджыд йӧрдан. Та ыдждаыс клублӧн историяын некор на эз вӧвлы. Кыдзи тыдовтчӧ, кӧдзыд ва пиас суныштлыны окотитысьяслӧн лыдыс быд во содӧ. Клубын водзмӧстчӧны оз сӧмын юркар, но и мукӧд районын олысьяс. Моржъяскӧд аддзысьліс Наталья Муравьёва. Ну, на ваш вопрос, какой должна быть прорубь, не могу сказать. Из любой проруби хочется побыстрее вылазить. Вот её долбишь, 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 а туда залез, обратно хочется. Медым лӧсьӧдны купайтчанін, колӧ 30 минут кымын. Йиыс бӧръя кадас ёнакодь чорзис. Жуглӧны ломӧн да зырйӧн. И тайӧ нӧшта зарядка ваӧ пырӧм водзвылын. Нужно знать вот это дно, что там под ногами. Колӧ тӧдны, кутшӧм пыдӧсыс, мый тэнад кок улад. Он кӧ тӧд, полан пырны, абу лӧсьыд. Тушаыд оз личав и сьӧлӧмыд оз бурмы. Уяланінсӧ сыктывкарса моржъяс бӧрйисны уна во сайын. Тані и пыдӧсыс тӧдса, и берегыс лӧсялӧ. Со татшӧм чом стрӧитӧны быдпӧрйӧ, кор ыджыд ваыс кылалас. Некутшӧм проекттӧг, ас киясӧн шонтысянін таво вӧчисны тӧлысь чӧж. Пытшкас пызан, паськӧм вежанін и пач. Талун пач ломтысьыс клубын выль морт Дмитрий Антонишин. Приехал, был удивлён, конечно. Локті, чуйми, кыдзи найӧ тані вӧчӧмаӧсь. Ставыс лӧсьыд: купайтчы, пыры, шонтысь, рад пырысь чай юы. Окота нӧшта пыравны ваӧ. Ваӧ пырӧм водзын разминка. Лым вылын шпагат вӧчӧ опера да балет театрысь артист Василий Куратов. «Яг морт» балетысь Оксорӧс гримтӧг он и тӧд. Арлыд да профессиялӧн тані некутшӧм тӧдчанлун абу. Юристъяс, врачьяс, вурсьысьяс, энергетикъяс, бизнесменъяс, полицейскӧйяс, пенсионеръяс — ставыс кӧсйӧны лоны вынаӧн. Раз, два, три, четыре. Можно первую позицию встать, да? Раз, два, три, четыре. Ва пиын вит минут, недырджык. Суналӧны, лолалӧны веж сынӧдӧн. Ӧти кывйӧн, бурдӧдчӧны. Ваысь петӧм бӧрын котралӧны недыр кӧмтӧг лым вывті. Татшӧм традиция Микуньысь Александр Даньшовлӧн. Сыктывкарӧ волӧ буретш тӧвся уялӧм ради. Емдін районын моржъяслӧн клубыс абу. Можно было бы организоваться. Позис эськӧ котыртчыны, но юкмӧс бӧрся дӧзьӧритны колӧ быд лун, дугдывтӧг йисӧ жуглыны. Нӧшта ӧтчыд суныштны, сэсся шонтысьны. Бур йӧзкӧд быдса час лэбӧ казявтӧг. Моржъяс клубын 50 гӧгӧр морт, медся ичӧтлы 9 арӧс, медся пӧрысьлы 70 сайӧ. Унаӧн волӧны буретш дзоньвидзалунла. Мы не знаем дорогу в поликлинику. Ми вунӧдім поликлиникаӧ туй, ме квайтӧд сезон моржуйта, некутшӧм висьӧм. Ог тӧд, мый сэтшӧм доктор, ни ӧти висьӧм серти. Ӧтияс уялӧны, мукӧдыс дӧзьӧритӧны юкмӧс бӧрся. Йиыс сэтшӧм чорыд, мый сӧмын бензопилаӧн верман вундыны. Колӧ дасьтыны юкмӧс вежалун кежлӧ, кор локтасны унаӧн. Буретш вежонлӧн бӧръя лунас кӧдзыд ваӧн уявны радейтысьяс олӧны девизӧн: «Сыктывкарса винёв морт — бур дзоньвидзалуна морт». Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Декабрь 10-ӧд лунӧ опера да балет театр петкӧдлас Геннадий Гладковлысь «Волшебник изумрудного города» шылада мойд. Тайӧ режиссёр Денис Рассыхаев да артистъяссянь челядьлы Выль во кежлӧ козин. Сьӧлӧм вӧрзьӧдана петкӧдчӧмысь гусяторъяс тӧдмаліс Анастасия Тюрнина. Мойдыс бур, сьӧлӧм вӧрзьӧдана и мича. Та йылысь висьталӧ ичӧтик Элли. Ворсӧ сійӧс Ксения Шибулина. Медся сьӧкыдыс пӧ вӧлӧма петкӧдлыны челядьлысь быдторйӧ эскӧм. Ворсысь серти, спектакльсӧ колӧ видзӧдны оз сӧмын ныв-зонлы, но и верстьӧяслы. Эм мый йылысь мӧвпыштны. Мне кажется, что в этой сказке очень много философии, и порой мы не задумываемся о каких-то очень простых, но очень важных вещах. Мне кажется, она учит быть очень добрыми, уметь дружить, и мне кажется, это вот для меня это одна из сказок, которая учит брать на себя ответственность и принимать решения именно в данный момент и в данной какой-то определённой ситуации. Режиссёр Денис Рассыхаевлы Россияса народнӧй артист Геннадий Гладковлӧн материалыс лоис медся матыссаӧн. Сійӧ бура кылӧ шылад и гӧгӧрвоӧ челядьӧс. Мӧвпыс — сцена вылын дасьтыны фэнтези — артмис. Аслыспӧлӧс мир воссьӧ челядь синъяс водзын. Это, наверное, такая мечта с детства, потому что у меня мама библиотекарь, и я с детства очень любил на переменах или после учёбы бегать к маме в библиотеку и читать. И это одна из самых любимых сказок моего детства. Я прочитал полностью все книги про историю волшебника Изумрудного города, Гудвина и всех персонажей. Поэтому, наверное, это какая-то реализация моих детских фантазий. Сцена вылын ставыс матыс Толкинлы, сылӧн «Хоббит» либӧ «Властелин колецлы». Но тайӧ постановкалӧн шӧр руыс, а со геройясыс тшӧтш шаньӧсь, кыдзи и Александр Волковлӧн повестьын. Тотошка весиг миянлы интервьюын сьӧлӧмнас Элликӧд. Вот примерно так. Не бойся, Элли! Я тебя защищу! Ну вот, и эта фраза, кстати говоря, отображает вообще, наверное, все в этой роли. Одна только фраза, она может отобразить все, потому что здесь видна и такая небольшая тревожность за маленькую Элли, за ее судьбу, и преданность, верность. То есть Тотошка — это маленький друг Элли, который всегда ходит рядом с ней и всегда будет за нее. Ловзьӧны, лапйӧдлӧны, пуяслӧн эмӧсь чужӧмъяс. Став спектакль чӧж уджалӧ видеоанимация. «Волшебник изумрудного городалӧн» сценограф Василий Горчаковлӧн медводдза ыджыд удж. А костюмъяс кузя художник Анастасия Юрьевалӧн быд паськӧмын кутшӧмкӧ мӧвп. Ну, смотрите, для того, чтобы она держалась, приходится одевать на голову вот такую шапочку. И вот здесь вот в шляпе есть тоже такое вот, чтобы она не проваливалась туда, на голове. И когда ее одеваешь, то она дальше не проваливается. Она не упадет, потому что у меня такая роль, где я не очень сильно бегаю, прыгаю. Ну так, чуть-чуть хожу, хожу. Поэтому она держится. А если, например, есть роли, где очень прыгательный, да, где-то падаешь, то тогда наши парикмахеры это прицепляют заколками. Видзӧдысьяслы петкӧдласны премьера выльвося гажъясӧдз да январся каникулъяс дырйи. Бур мойд виччысьӧ быдӧнӧс. Анастасия Тюрнина, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал. «Асъя кыа» тӧдмӧдіс Москваса олысьясӧс Коми мулӧн легенда шоу сюкӧнӧн. Кремлёвскӧй дворецын витӧдысь нин котыртісны «Йӧкты да сьыв, менам Россия» фестиваль. Та дырйи петкӧдчисны странаса медбур ансамбльяс. Комилысь нимсӧ дорйис «Асъя кыа» котыр. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын 24 градус кӧдзыд. Интаын 25 градус кӧдзыд. Усинскын 23 градус кӧдзыд. Печораын 21 градус кӧдзыд. Вуктылын 17 градус кӧдзыд. Чилимдінын 18 градус кӧдзыд. Ухтаын, Косланын да Мылдінын неуна усяс лым. Ухтаын 16 градус кӧдзыд. Косланын 12 градус кӧдзыд. Мылдінын 14 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын, Абъячойын да Сыктывкарын лымъялыштас. Кулӧмдінын 13 градус кӧдзыд. Абъячойын да Сыктывкарын 10 градус кӧдзыд. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.